Bɛ̈ny Jaŋ Yuɛl ë tɛ̈ leec, Master of Ceremony, bɛ̈ny Kuɔl Piɔ̈ɔ̈ŋ, bɛ̈ny Jamac, leadership paan Baidït. Ku jɔl aa kɔc cï we cop puɔ̈th, në man thɛɛi, we cak ŋɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ ku Lɛ̈ny. Luel Jol Mɔŋ, yuc a tem ke bï yen, an cï bï jam wɛ̈t thiɛl, an bï jam man live. We wek Lions, ni jai kura duɔ̈n wäär, ni këm thon, këm duɔ̈n cï Paul kan lik thïn. Ni cï kura ca wo, ni gɔl yen, ku dem ni thok de. We cï naŋ a peaceful game, we cï naŋ a highly talented game. Ka ca nyuɔ̈th pan Bor what it means to be a champion. Kor wäär bï wek cup jɔt, lɔŋ video, lɔŋ raan cɛ dhil tïŋ on my social media platform. Acie wec bɛ bï diɛt, ku acie Baidït cï bï diɛt. Ke Bor, an Bor bɛ̈n yen ke bï diɛt. Ke ye ke der your win, because ye ke luel Bor yen ke lui win, because the success of the tournament, yen thok apiɛth, yen ke ya winning pan Bor. Ban thok, ëlä na de we pan Baidït, an cï lë bä jam yök pan Baidït, ëlä ke cï Nhialic ke kut anɔm, ke rin ŋot ke kën thok, ke yen ke kën thaau an rin ke thok. An man Baidït, so, acïn yuɔɔm na de ke lë bä lueel ke yök pan Baidït. Wek Lions, we will coordinate on your leadership. Ku ba we yen 2 million we celebration don ba de ke tong. Ku yen ga ipan Baidït. An te ben gun ba ya luel we panda. An ben gun. Ba cak wan we. Kul wäär nɔŋ raan cä gɔ̈k, lueel yïn wäär ke cath ɣɔn alë rac cɛ. Ku lueel wek ke tëk ke we ya thɔ̈i can cä bï kɛ̈k en ka bï we cieŋ en ka yɛn bï cï bɛ̈i, can bï paan dït, paan Baidït akï tï muk wäär thɛɛr, bï paan jɔl akï tï muk kaman we bï jäl wok. Ku bï baai bï a tɛk, en ke ke luɔi. Ku na ye kööl ëdë, bï paan Baidït a jäl yɔ̈k ëlä, ë duk gäm kɔn duk ku ë riɛɛr. Ka wäär aköl la, ka wäär aköl jölë ka cï dhil jölë ke lɔ thok, ku la tueŋ. Ku can bä nyïïn man adë ke wäär ca luel ɛn dɔm rɛt. Bä la wäc liɛp ku rɛ̈c dhiëth dhiëc ke nyiɛɛi yen ka ya raan an akuɛth bä ye can ku ca luɔi në week, can bä nyïïn man adë cï man pan Baidït. Bï dït bï dït yen week, ku mɛn ye bï kääc kën week, ka ya ŋɔ̈ɔ̈th in the next few months, ke wɔ pan Bor buk bɛ cuɔt tueŋ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït.